War masjid. War masjid. Kita meskipun kini masih mengkos, Bang, ai. Oh iya, bujur. Jadi di war-war masjid lah. Tempulu bulan puasa ya lah. Iya, lawan efisiensi anggaran gak ikam? Ulun ampih ya, Bang, lah. Enam lah ya lah. Manggung, show. Show tadi. Wih, mantap ya. Insya Allah. Amunnya ada rezeki 2026. Nah. Kita stand up sejam lebih lah. Stand up sejam lebih, berarti special show. Special show handaknya. Dasar belajar sorangan kah apa? Belajar sorang. Oh, oto, anu, otomotif. Otomotif, otodidak. Ya, otoriter. Otoriter. Open mic ngarannya. Ya, kami seminggu tuh dua kali wahini. Open mic di Banjarmasin di malam Sabtu, Di malam Minggunya di Banjarbaru. Di kafe-kafe itu open mic tuh ajang tes materi. Ada apa yang kada kawa dimakan? Apa tuh? Gong kok. Wadah yang kawa dimakan lah. Coba. Biar, coba pian gong. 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 Stand up lewat Zoom. Oh, online. Online, tapi dijuri artis nasional udah. Siapa? Awi lawan Gilbas mungkin. Wih, tahu komik. Allah. Alhamdulillah. Anu, ngeblank. Oh, di Zoom. Stand up lewat Zoom. Kena ini kamera nih lah. Stand, stand, stand. Makasih. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung jaga warung boros. Hehehe. Hey! Takajut bintang tamu kita. Ternyata permainan di sini berbahaya. Kayak itu main di sini lah. Iya. Mulai tadi sudah ikam japai, mengulai-ngulai kucing tadi. Ikam japai awaknya tadi. Sudah mulai kami. Sudah tag. Sudah tag. Kam kira kada begayaan kami? Dan itu kada kami pagatkan. Oke kawan-kawan, selamat datang dan kembali lagi kita di podcast Warung Poros. Nah, Warung Poros. Aku himung banar hari ini buannya ai. Kalau nang sebelum-sebelumnya himung jua, tapi malam hari ini aku himung lagi. Karena warung kita ini kedatangan salah satu putra banua, putra daerah, dan putra bapak ibunya yang ibarat kata bahasanya sidin ini kada bisi gunung uranium. Tapi sidin ini membanggakan Kalimantan Selatan pernah. Nah, dalam ajang apa? Apa itu? Hendak tahu? Kita sambut dulu. Ini dia, ada Ari. Wih. Luar biasa banyak. Poros, Poros. Poros. Ulun senang sekali diundang di Poros. Waduh. Yakin belum... Ulun pasti diundang pian sudah. Mantap menjilatnya. Iya. Ari nih luar biasa. Nih ada yang patuh, lawan jua ada jua yang hanyar patuh. Yo lah, Ri, lah, Ri, ya. Kami yo lah, Ri. Ya. Tapi kita kenalkan sedikit dulu nah. Ari ini buannya ai adalah komika dari Stand Up Indo BJM. Ya, BJM. Wow, luar biasa. Alhamdulillah. Akhirnya datang seorang komik ke sini. Maka sudah suah ada ada yang hostnya lain pian tuh lo. Nah, iya. Ada di panainya. Aduh. Ari, kayak apa kabar, Ari? Alhamdulillah baik, kaya kabar pian jua. Alhamdulillah baik. Puasa, Ri, lah hari ini, Ri, lah? Alhamdulillah puasa kita. Nyata. Puasa sanghari. Ada puasa. Oh, puasa lah. Ari pina bercahaya muha ikam. Nyatai belam. Oh iya. Halo ai gara-gara lawan umanya, umanya jar nah. Karena puasa nih bulan, oh, Ramadan. Iya, iya. Kita cerah ya lah. Oh, cerah. Iya. Alhamdulillah, Ri, lah. Nih Alhamdulillah. Puasa Ramadan yang minggu ketiga buannya lah. Nih alhamdulillah. Ya. Jadi setelah beberapa minggu kemarin kita menjalani puasa dan juga banyak nang bersinggah ke warung nih. Hari ini kembali di podcast Warung Poros kita kedatangan tamu yang luar biasa. Iya. Nih Ari ini aku mengiaunya Ari kah atau Ari, Ari. Nang lain kadada lagi nama panggung? Ada, ulun Ari aja. Ari aja lah. Iya. Di panggung biasanya dikiau Ari, Ari, gitu lah. Anak rimba Indonesia. Lain. Anak rigat. Anak rigat. Ari. Ari lah. Ari bang dari, ya, Ari. Alhamdulillah nih Ari. Ri, kesibukan, Ri. Selain manggung, show, apa aja wahini? Rutin becari takjil, Bang. Becuri, becari takjil. Iya. Nukar jua lah. Kada, anu kita. Menca, oh, war, baik kali war, war masjid. War masjid. Kita meskipun kini masih mengkos, Bang, ai. Oh iya, bujur. Jadi di war-war masjid lah. Tempulu bulan puasa ya lah. Iya, lawan efisiensi anggaran gak ikam? Ulun ampih ya, Bang, lah. Ada, ada. Karena maksudnya ikam mungkin ada anggaran ikam supaya lebih, bujur, efektif keluar. Jadi Nah, itu. Ada orang membukakan takjil, jadi ke situ aja kalo. Pas itu terus kita. Selain kita Apa? Stand up ya. Ya. Kita masih ya seperti warga pada umumnya. Wus, warga pada umumnya. Emang sebelumnya kam jadi apa? Avatar. Tapi Ari, kalo lihat wahini ikam pina gagah ya wahini deh. Setelah apa-apa aja ikam nih kam lakukan? Jadi bintang tamu dasar di Dasar kayak itu. Ya. Ah, kan apalah Kayak itu, Bang, lah. Menjalani seharian lah. Menjalani keseharian apa segala macam. Ya tetap menjalani hobi. Lawan jar handak show jua kena nih. Masih rencana. Masih rencana. Handak show tuh, beratan komik handak. Handak show, tapi jua. Ulun paling kada target 2026 lah ya lah. Manggung, show. Show tadi. Wih, mantap ya. Insya Allah umurnya ada rezeki 2026 kita, nah, stand up sejam lebih lah. Stand up sejam lebih, berarti special show. Special show handaknya. Oh, handaknya. Ri, kita flashback ke, anu, 1 menit lah. Boleh. Sebentar aja nang kayak buhan mana kalo. Boleh. Jadi Ri, malam hari ini luar biasa, Ri. Ini banyak yang ngefans lawan ikam. Bahapal. Makanya banyak yang nonton. Kada, tadi hanyar kenalan. Mana ada ngefans, makanya patuh. Jadi bubuhannya handak tahu jua, Ri. Ya. Stand up, stand up nih nih. Bubuhan komik nang harat bahapal mahapal nih, ya kalo. Ibaratnya tuh awal mulanya tuh nang kayak apa prosesnya? Ulun kah? Ya dari ikam sorang. Kalau ulun pribadi sebujurnya kalau ulun disambat hanyar, lawas tuh kada terlalu jua. Mulai tahun 2000, ulun pertama kali stand up tuh di sekolah. Di sekolah. 2018 tuh. 2018 tuh ada namanya Smadama Mencari Bakat, ulun. Ulunnya Smada mana? Smada Martapura. Martapura. Parak Bincau. Oh iya, iya, tahu, tahu. Di belakang SDL. Ya, ada Smadama Mencari Bakat. Ulun jua handak tampil kayak orang. Berarti kam sekolah situ kah? Sekolah situ. Oh, di SDL situ. Di SMA aja. SMA-nya. Ya. Jangan bakarasan, Ri. Apa gerang? Weh, kan sampai kena awak bener ai. Kalau wahi pian Mbak toh? Handak ulun tuh tampil. Tapi kada tahu ulun bakat apa. Ya. Benyanyi kada bisa, Bemusik kada bisa, Puisi bisa tapi bahapal. Jadi ulun ada stand up nih jua. Stand up. Cobai stand up, alhamdulillah kada lucu. Kada lucu awalnya. Satu sekolahan ingat sampai lulus. Tapi itu awal mula itu dasar belajar sorangan kah apa? Belajar sorang. Oh, anu, otomotif. Otomotif, otodidak. Ya, otoriter. Otoriter. Jadi memang ketuju lo, mbahnya kita set belajar nih. Pertama kali stand up itu tuh lombanya itu lain, itu kan lomba secara bakat secara menyeluruh ya. Ya lah. Mencari lomba bakat lah. Lomba yang bujurnya tuh ulun langsung stand up tuh pas lomba di Q Mall. Q Mall Banjarbaru mun tahu tuh. Ya, tahu orang singgonolan Q Mall-nya. Nah tuh alhamdulillah. Iya. Ada lucu pula. Kan lucu pulang gitu. Disambati juri. Nah, jujur, kawa diganti aja lah langsung orangnya. Mau nang kayak itu langsung di-roasting-nya. Iya. Lalu ingat tuh masih senioran ulun. Oh, jurinya senior ikam. Senioran ulun. Kada usah disambat ngarannya siapa. Oh iya, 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 iya. Ya sampai wahini ya tetamu. Tapi ulun jadikan materi, ulun kisahkan sidin, sidin kada ingat kayak gitu. Oh iya. Tapi apa itu? Kada nyerahan situ. Ada pulang lomba di Gadget Mart 2019. 2019 sebelum itu Covid berarti nih kam nih lah. Sebelum Covid. Mulai lah. Tapi udah lulus, sudah awal-awal kuliah. Stand up, alhamdulillah lucu tuh. Hanyar dibawai masuk komunitas sampai wahini. Berarti ibaratnya baproses jua lah stand up nih lah. Lawas mulai. Kada asal nang ibaratnya anu, bararamang kah aja orang tuh, iya, di panggung. Lawas. Berarti nang komunitas yang kam masuk ini awal Stand Up Indo kah atau yapa? Stand Up Indo. Karena Stand up nih kan, anu, apa namanya, se-Indonesia lo. Se-Indonesia. Dan setiap kota tuh ada. Oh, nah, ya. Buhan kami ini cabang Kota Banjarmasin. Cabang Kota Banjarmasin. Banjarmasin. Berarti Stand Up Indo apa ya nih? Stand Up Indo Banjarmasin. Kalau yang Banjarmasin. Bupati. Iya, iya. Begabung lawan Stand Up Indo Banjarbaru karena beparakan, jadi, oh, iya, bujur, Stand Up Indo South Borneo. Oh, South Borneo namanya. Tapi wahini bepisah, Banjarmasin Banjarmasin. Iya. Banjarbaru Banjarbaru. Karena banyak sudah peminatnya. Aku banyak lihat jua nih Stand Up Indo nih. Nah, ini luar biasa buannya. Jadi para komika itu ibaratnya awalnya tuh berproses. Kada nang ibaratnya cop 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 anu simsalabim ya kaytu, gitu nah. Iya. Timbul langsung apa, heboh. Ya, mulai awal juga tuh. Ngebom jua ya rancak. Wah, lah. Rancak kada lucu tuh. Nah, habis itu pang, Ri, nang ibaratnya bekumpulan tadi apa aja nang digawi bubuhan komunitas? Kami tuh rutin open mic ngarannya. Ya, kami seminggu tuh dua kali wahini. Open mic di Banjarmasin di malam Sabtu, di malam Minggunya di Banjarbaru. Di kafe-kafe itu open mic tuh ajang tes materi. Ajang tes materi. Jadi lah, apa, kita hanyar nulis, hanyar dicoba tuh di open mic di kafe itu. Jadi penonton umum tuh boleh anu menonton. Ya. Bahkan handak mencoba boleh jua. Oh, para pengunjung kafenya nih. Boleh. Juga. Bu, handak gabung di komunitas datang aja ke open mic, belajar sama-sama. Kada bebayaran lo masuknya? Kada bebayaran mun open mic. Gratis lah. Bayar minum kaya ini aja. Oh, bayar ini lah. Wah, ngomong-ngomong minum, ikam, yuk kita minum. Iya. Ini mulai, jadi tadi. Buhannya ada sponsor. Oke, kita minum aja. Iya. Ini nyaman banar, ini ulahan bubuhan UMKM kita. Oh boy. Cuman nukar. Ya. Kadada anu setrup-setrup abang, kadada. Mudahan paham aja, Ri, ya, bubuhan UMKM kita nih, Ri, ya, apa ada kok. Nah, Ri, ini ada jua, Ri, ya, namanya pisang karamel. Wah, pisang lumer, pisang lumer. Nah. Nasi samin nggak ada, Bang? Lain, pisang. Betingkah nah. Jauh banar, kenapa jadi nasi? Ikam sudah mau buka lah tadi. Sudah mau buka. Nah, kita. Ini ada pisang lumer dua warna. Nah, dua warna. Enak rasanya nggak? Rasanya ada apa? Kita mengacari. Memang sesantai ini ya, Bang? Sesantai ini, ini kita mengacari di rumah. Ikam handak mi nyemek kah? Kadada pang lagi bandanya. Tapi kita mi nyemek ada. Kadada, bagus. Menawari encaan aja. Nah, ngomong-ngomong makanan, aku handak mentes jua pang lun hari ini mulai tadi. Bukannya mentes, Bang, handak betetangguhan boleh lah? Wah. Wadai, wadai apa yang kada kawa dimakan? Apa tuh? Rokok. Wadai yang kada kawa dimakan lah. Yang tebak-tebakan kaya ini memang. Wah. Wadai yang kada kawa dimakan. Lumer banget. Kisah bingung, kisah bingung, kisah bingung. Wadai yang dimakan lah. Anu, wadaian. Salah. Apa tuh? Jawab lagi. Penonton. Wadai-wadai apa yang kada kawa dimakan? Salah. Wadai basi ya. Nah, padau. Padau lain. Ini selain sorbet no jangan lupa ini deh. Ikam ada dalo. Ada dalo. Sini naping nah. Kaya dicumpang siapa hari. Gincu lah sini, gincu. Ini kah? Malah. Sekira urang handak lo. Ada yang tahu kah? Gong kah? Gong, gong. Wah. Gong. Aku ada menyambat bulan puasa, Ri, ya. Penonton kita ada menyambat gonggong tadi. Lah tasambat. Ya gong. Wadai, wadai apa yang kada kawa dimakan? Wadai tajajak. Kawalah dimakan. Sekali. Hakun lah ikam makan? Kada mungkin. Lawas sekali lagi, Bang. Santai ha dulu. Itu hanyar jokes awal ya, Bang. Iya, hanyar jokes awal. Di akhir ben ada menjokes yang ultimate. Ada, ada lagi. Itu aja. Aduh, hai. Tapi apa? Boleh, boleh, ini ada yang main tebak-tebakan dulu. Ya, silakan. Makanan apa yang anti ketombe? Kamu sini aja nah supaya kedengaran. Terus ini. Anu, anu nih. Ngemanakan aku. Oh ya. Imbah beladuman. Wis. Unda tagur mulai sama semalam, beladuman tolong dikurangi jako. Beladuman tarus lawan si Amat sih, Musa. Nih bubuhan GH. Ikam kayak anak indie sini lah. Bujuran GH ini. Langsung memakan lah pulang. Tebak-tebakan kah makan? Sambil. Sambil, amun lucu, sambil, kita bari. Sambil, ya. Amun lucu kita bari. Bari lah. Ya, ya. Ya. Dua. Yang lucu banget ya. Dua. Sebuting ja gin, jangan, tapi handak anu kawan nah. Ya, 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 ya. Ya, nih dibukakan dulu. Makanan yang anti ketombe apa? Apa tuh? Makanan anti ketombe. Ditebak dulu kah apa nih? Ya. Tebak dulu. Tebak dulu lah makanan anti ketombe anu. Kada boleh salah, kada boleh salah. Kenapa kada boleh salah? Ikam nih anu banar, otoriter banar. Apa tadi? Makanannya anti ketombe. Anti. Ya. Ketombe, Rejoice, Rejoice. Parak lagi, parak lagi. Parak kah? Parak lagi. Aduh, aduh. Pian pulang. Anti ketombe, aduh, aku rancak sampo anjing, Bang, makan. Makanya kok Apa, anjing? Anu yang buat di rumah. Gasan kucing, bulu-bulunya. Lain kit, lain kit. Lain, ya, anjing. Jing, jing. Jing, nah lah, sampo jing. Salah, parak lagi, parak lagi. Ini apa nih? Parak lagi. Parak lagi. Makanan yang... Eh, makanan, Bang, kenapa disampo? Tadi mana sampo siapa? Tapi anti ketombe. Ulun Makanan yang anti ketombe. Ngarannya ulun sampo ulun makan. Ulun bang sambat, bujur. Bujur jua, Bang, jingnya. Apa ya lah? Apa tadi? Makanan yang anti ketombe. Makanan anti ketombe. Aduh. Lah ya. Iya kan ada anti ketombe. Aduh. Makanan anti ketombe. Aduh, aku kisah bungul. Aduh. Iya. Nah. Apa, apa gong? Apa ya? Aku sekali ja gongnya, kada dua kali kaya lah. Coba pian, coba pian gong. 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 Putar-putar. Ni kaya ni, kaya ni ajaran bulan puasa kada baik, tahu lah. Kita sekali aja. Eh, ada apa, ada apa? Eh, apa, apa, apa? Makanan yang anti ketombe. Apa? Apa? Ayam keramas. Ayam keramas. Iya, ayam keramas. Ini inspirasi ulun sih udah. Oh, yang di sini. Inspirasi ulun. Oh. Eh, boleh, boleh, boleh. Eh, Pak, dua tadi. Eh, lawan banyu, banyu. Lawan banyu. Amang ini bisi kemanakan betingkah nih. Ya, ambil dulu. Ah, besok ting. Eh, menyadinya gawian kamanakan. Intar rela banar amang lah. Ada apa? Jadi amang ini bisi dua ikung kamanakan. Ini belum lagi ada bisi dua ikung kamanakan. Ya, ini ada lagi seikung. Ya. Ini yang berapa? Ini nang tetuha. Oh, ini yang Ini nang lahir di GH, Gudang Hirang. Bujuran, orang Gudang Hirangnya. Nah, seikungnya ini bisi tebakan jua. Amat, sini, Mat. Mat. Mukanya itu amun ada binian betul muncul di sini. Amun lelakian, nang kaya sidin Abang Unying, Bang Hendrik, Bang Adul. Kada mau. Ah, kada mau. Heran jua kalo nang seikung tuh tahu barang bagus. Jadi, nah nih, Ri, kita bebulik pulang ke kisah. Ikam sambil makan kan, apa ya, kita, Ri. Oke, Ri, nih kan stand up lo. Ya. Berarti ikam nih menjalaninya nih mulai 2000... 2019 lah. Masuk komunitas lah. 6 tahun. 6 tahun lawan ini. 6 tahun. Ya. Apa-apa aja nih yang proses yang kam lalui ini, panggung-panggungnya nih nang sudah ikam datangi tuh? Mis yang anggaplah di job ya lah. Dari yang kada jelas sampai anu tuh ketemu aja ulun. Ulun pernah dibayar, pernah pertama kali. Oh, pertama kali itu nasi kotak, Bay. Nasi kotak. Nasi kotak. Di Duta Mall tuh. Eh, nah, anu, ya, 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 ya. Di Duta Mall. Ya, kenapa kena di-up, anu, bip ya. Oh, ada boleh nggak? Duta Mall, Duta Mall. Ada boleh nggak? Mungkin disambat. Bingung kita. Ya, barang ay. Ya, tapi acara urang. Acara urang di Duta Mall. Ya, sudah ampih lah, dah ampih, ampih. Eh, anu, di anu, di ini. Habis itu ada di toko HP ganal. Ya. Dijulungi headset. Stand up headset. Iya. Itu kalau sudah disambat namanya di mana? Itu di Banjar. Banjar, mbahnya sudah apa segala macam perjalanan sampai wahini alhamdulillah duit ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertama berapa tunai yang pernah ikam dapat? 10.000 suah. 10.000 stand up. Itu, tapi itu kaya nah duit bensin aja. Allahu Akbar. Baik ulun tukarkan ke headset jua. Ini sama aja harga. Ya Allah, larang headset. Headset 25. Ah, 50 lah. Ya, kita pasal kenapa? Karena dulu tuh kada pede jua kalo, Bang. Kita masih hanyaran, materi solid belum ada, segala macam. Ya, ibarat bahasa diterima kasih urang, ya kada apa-apa, karena kita suka panggungnya. Nah, bujur, bujur, bujur. Dulu tuh suka panggungnya, yang penting ada tempat gasan kita stand up. Ya, lawan jua ibaratnya bahasanya tuh kan mencari nama kan. Ya, orang bujur. Banjar atau ibarat juga. Foto ada di pamflet gin himung tuh bahari. Nah, bujur, biar ngaran ha ya kalau, apa nama panggungmu? Bahari itu alay banar, Bang ai. Apa? Ari aja gin. Ari aja gin. Ari aja gin. Ma, nang kaya bubuhan Facebook bahari kan? Makanya, mah, tahun 2019 alay banar bahari. Sampai wahini. Tapi wahini Ari aja gin jua lah? Masih, Bang. Ari aja gin. Itu namanya kam alay sampai wahinian. Tapi Ari, anu, kalau panggung paling jauh, Bang? Paling jauh. Nah, ulun ketuju umpat lomba. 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 Jadi Iya, iya, iya. Ulun tuh hobi banar umpat lomba. Amunnya wilayah Kalimantan ini paling ke Barabai, Barabai, Kandangan. Mbah tu Balangan. Munnya terjauh yang amunnya bentuk job suah di Kapuas. Ke provinsi sebelah leh. Provinsi sebelah lah. Alhamdulillah dapat kesempatan. Alhamdulillah. Di hari ulang tahun Kapuas. Ada juga pernah. Itu, Bang, yang jobnya tadi. Sekalinya isuknya anu hari ulang tahun Banjarmasin, Banjarbaru kada diundang. Oh iya. Kapuas mau undang. Ya, kada apa-apa. Mudahan yang kam sampaikan tadi kami cut di TikTok. Nah, tapi ini salah satu pencapaian luar biasa jua soalnya, buannya ai, hari ini sampai ke provinsi sebelah. Nah, kalau pencapaian paling tinggi selama ikam menjadi komika nih pang? Setelah beberapa tahun ya lo, rezeki itu kada, bagi ulun pencapaian tuh lah karena jangan menangis, Ri. Ayo. Ada kanebo nah. Iya, iya, bakas ingus pian. Tahun 2024 semalam akhir tahun, ulun alhamdulillah, kalau tahu anu SUCI Kompas TV. Balum, balum. Ya, kesannya woi banar dah. Iya, iya, umpat audisi online. Jadi alhamdulillah masuk 50 besar dari 2.500 orang se-Indonesia. Woi, 50 urang dari 2.500. Tapi itu pencapaian paling tinggi banar nih. Alhamdulillah, kita masuk 2000 berapa? 2024 semalam hanya. 2024 tadi. Ya, sebelum ulun anu tuh, audisi online-nya ada online, ada offline, ulun langsung pas lolos lo, Ahmad Anwari aja, Banjarmasin, ulun langsung kayak, kayaknya hidup ulun di stand up gitu. Woi. Langsung ngendak anu lah, langsung. Langsung ada jiwa kayak, "Wah, apa itu, begawi aja lo." Langsung kayak itu, ada jiwa kayak itu. Wah, followers ulun bertambah, Bang. Langsung jadi star syndrome ikam lah. 10 bertambah. Followers bertambah. Bertambah 10. 10 ikung aja. 10 ikung. Banyak banar yang men-tag ulun di Instagram yo. Ya, kayak yang urang-urang ini nyala bangku. Woi. Nyalai sorang apinya. Terbakar banar. Ujuran wae sampai ada, kan ulun dari Tamban lo, kampung ulun. Oh ya, lawas kada kelihatan, wahini jadi artis, jar ulun bahasa urang kampung. Nah, buannya takaluar soalnya. Bubuhan Singapura yo sekalinya buannya. Bubuhan subarang. Subarang. Tamban. Batola kita. Tamban. Batola, leh. Tahu Batola? Tahu aku, ikam Tamban pal berapa gerang? Pal pas di banyunya tuh. Ada di muaranya aja. Tembak, tembak. Iya. Ada bujuran Tamban pal berapa mo? Di muaranya aja sebelum pal 1. Para kapal ferinya, sedikit pada kapal Jelapat. Feri. Kada, ulun feri Banjaraya. Ikam feri Banjaraya, Kuin buannya. Nah, ini banyak kada tahuan. Kada. Oh iya, Banjaraya ya. Apa? Iwak, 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 pasar iwak. Ya, Banjaraya. Tahu aku yang kawa mobil lo dua buah. Kada, kada bawa mobil. Ferinya. Iya, feri Banjaraya. Tapi kawa bawa mobil lo. Kada kawa. Tahu. Ma, kada. Kenapa ulun yang berdiam situ, ini mengaras? Jalannya halus banar nang kayak anu apa ukuran paman sayur. Oh, ikam yang feri halus. Feri halus, jadi pun paman sayur besar. Kada muat paman, kayak ukuran paman sayur. Ikam mengaras kah? Aku bukan diri jua. Kita nih suka situ. Wah, ya, jadi ya. Kayak ukuran paman sayur aja, kada muat mobil. Jadi paman sayur di situ berselisihan, bertabrakan. Tahambur terong suah. Tambur, tambur tarong. Makanya anu, menyeberang situ. Nyebarang situ, Salakajang Karbon. Nah, ulun Karbon sebelum Tamban Kecil tuh ada. Oh, iya, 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 tahu aku. Pasti ada jalan aspal itu. Jalan semen, Bang. Jalan semen lah situ. Semen masih. Itu masih terkebelakang Tamban tuh. Ada. Masih dinosaurus masih hidup. Terkebelakang banar. Ikam jangan kayak itu, kayak aku di Tamban. Iya, Kakak. Kalau 14 kayak aku. Mu jawaban apa ulun di muara? Tapi aku pernah nyebrang, nih mungkin bubuhan nang rancak nyebrang pernah nyebrang lah. Ya. Kalau kita yang lewat Banjaraya, berarti ada Kuin yang, kalau lihat Mantuil kawa jua, tapi tembusnya ke pal 2 kah? Ya, ke pal Pernah tiga, lah, ya. Apa dua? Tapi rasa aku semalam bemobil nang. Jar ulun mun Banjaraya kada kawa. Banjaraya kada oleh. Iya. Aku ini, ya, Kuin. Feri-feri ini banyak. Oh, iya leh. Mungkin Feri Mariadi aku semalam. Iya, Feri Irawan bisa. Feri Irawan bisa aja. Kayak itu kajoknya. Iya. Mau kada mau paksa dipatah gitu. Tapi udah sebujur ada di pelabuhan di Tambannya tuh, buannya, kita akan bertemu lawan masjid. Di pelabuhannya. Pelabuhannya langsung ada masjid lawan. Oh, iya kah, Bang? Itu urang sana. Bujur kada? Ya, ada di higanya kalau. Iya, ada masjid. Ya, ya, ada masjid. Nah, aku masih ingat tuh masjidnya tuh. Umpat bekamih aku semalam di anunya tuh. Di higa. Lain. Aduh. Ini banyak disensornya dah. Iya, iya, nah. Mohon maaf ya, produser lah. Mbak Tore. Ya, nyambung tadi kah? Kisah tadi kah? Di Tamban tuh apa mulai lahir kah? Mulai lahir ulun. Mulai lahir. Jadi abah mama tuh dasar di situ mulai ulun lahir. Jadi kada ada pindah. Kada ada pindah lah. Situ cuman Minum SMA, lo. SMA yang ke Martapura tadi. Oh, SMA. Berarti ikam hijrah lah. Hijrah itu tuh umpat keluarga, umpat acil. 3 tahun. Martapura. Ya, bubulik pulang ke Tamban, ya kuliah pulang. Oke, Ri. Ya. Kita kembali ke stand up. Oke. Jawaban tadi ke kampung, kampung pulang. Iya lah. Misalnya. Yang audisi tadi ada lanjutannya. Nah, audisi tadi kayak apa? Audisi online lo. Ya. Nah, masuk 50 besar nih. Mewakili Banjarmasin itu. Diadu lagi kami stand up lewat Zoom. Oh, online. Online, tapi dijuri artis nasional udah. Siapa? Awwe lawan Gilbas, mungkin tahu komik. Alhamdulillah, anu, ngeblank. Oh, di stand, Zoom. Stand up lewat Zoom. Ini nih kameranya lah. Wah, makasih. Jadi dikomen aku, "Ngomong apa sih lu, Jel?" Oh. Karena ulun anu apa, kesulitan ulun sebagai orang Tamban tadi, ulun orang Banjarmasin. Singapuranya Banjar. Bahasa Indonesia tuh ngalih banar. Oh. Kita terbiasa stand up lo di Banjarmasin, apa segala macam tuh pakai bahasa Banjar ya lo. Bahasa Banjar kayak orang marotet aja kita Banjarnya ya. Pakai bahasa Indonesia. Ada ulun tersambat ini, tampar. Tampar. Tampar itu munnya di Banjar, Pukul, pukul. Ya pukul lah ya lah. Ya, ya tampar juga. Nah, amun bagi buhannya tampar itu kayak ini. Oh, menampiling. Kalonya kayak ini tonjok ya. Oh, tonjok. Oh, iya lah jar ulun. Padahal hanyar sadar ulun tuh. Padahal ada nang persatuannya lagi bahasanya. Apa? Hantam. Oh iya, bujur. Yang lagi rame hantam tuh. Nah, itu diksi kita. Ya. Diksi Banjar. Ya. Tapi mbahnya ada nyerah ulun. Gagal situ kan. Pulang lagi ke Surabaya. Alhamdulillah Surabaya audisi offline-nya nih. Oh, ini menyertai. Audisi offline. Audisi offline pulang. Jadi alhamdulillah sama jua hasilnya, maka di sini nah. Iya. Jakanya lolos tah ke sana. Tapi ibaratnya Ari ada berproses sampai ibaratnya sampai ke nasional. Ulun himung aja tuh, 50 besar gin sudah himung banar. Ya. Ada tuh di YouTube-nya tuh, stand up ulun ada di YouTube-nya, di YouTube Kompas TV. Di YouTube Kompas TV. Yang online-nya tuh. Nah, bisa buannya nih handak menonton ya kalo. Iya. Tapi kada lucu ulun main di situ. Oh, iya kah? Karena kami pek ketua. Mbah itu nang tulak ke Surabaya offline nih sorangan aja kah? Bertiga lawan buhan komunitas. Ya lah. Nah, ulun tuh sebujurnya kada ada niatan handak tulak ke Surabaya. Ada ngarannya konten kreator Banjarmasin, Abdi Pria Gabutnya nih. Baik, Abdi. Baik, Pria Gabut. Nya baik banar, nya lagi naik daun nih. Jarnya, "Ayo Ri, kita audisi offline di Surabaya." Jar ulun lo, "Wah, kada ada duit," jar ulun lo. "Kada apa-apa, tenang aja," jar. "Di sana gampang aja," jar. Ais, jar ulun, orang sugih ini menggampangkan sesuatu. Gampang aja dah. Habis itu, "Tapi ikam naik kapal, aku bepesawat," jar. Ikam bakapal. Disuruhnya kayak itu, ulun cari tahu lo kapal tuh berapa harganya. Ya. Paling murah itu 350.000. Ya, bujur, bujur. Ulun hitung-hitung duit ulun saat itu belum ada. Ya. Jadi ulun ada gitar. Ulun jual di Facebook. Alhamdulillah payu tiga setengah. Sekali marah aja berarti. Habis itu yang penting ulun ada anu, dasar berniat handak. Oh, ada niat. Yang penting Mudah-mudahan ini tambus nih. Basa-basi ulun, anu jar ulun. Kayak apa kita jadilah, jar ulun. Kayak ini aja nah, jar, aku tambahi ikam, jar. Ada duit berapa, jar? Bepadah ai ulun, adanya 100, jar ulun. Dua setengah ulun simpan. Hanyar berangkat kan. Berangkat. Berarti sampai sana betamuan buannya tadi. Betamuan lawan buhan Malang, Surabaya, yang bubuhan, yang bahkan bubuhan Somasi, yang sudah tampil di Somasi tetamu di situ. Umpat jua buannya. Umpat jua, dan ada jua yang banyak jua yang kada lolos. Yang kada lolos lah. Yang Somasi, jar ulun. Apalagi kita yang Tamban. Iya. Anu, beda ya. Kada beda banar jua, beda di kata ya tadi. Beda itu. Nah, mbah itu pas sudah tambus 50 begana. Ditarik tuh lima orang. Oh, di Dari 50, dari 2.500 nih ngirim video nih. Masuk 50 besar. Ya. 50 besar stand up lagi lewat Zoom lima orang. Ya. Nah, ulun yang kada termasuk lima orang. Kada termasuk lima orang tadi. Sangkal lah. Minum. Iya. Bawa minum dulu. Belum rezeki lah. Ya, kada apa-apa. Mungkin ya ibaratnya kita kan kada tahu nih buannya. Karena di ibaratnya di dunia entertain ini kan rezeki lawan nang hendak naik daun nih, kita kada tahu siapa-siapa ya kalo. Iya. Kan ibaratnya nang kayak Ari, mungkin ya, no, ayo kan. Iya, anu. Tanda-tanda Ari biasanya kayak ini. Ada orang ibarat, ya kada jua tuh, maksudnya tuh rabah kena aku tadi. Maksudnya tuh setahun 2 tahun lagi kan. Amin, amin. Kita tahu Ari yang ibaratnya ada yang di sini nih Iya, iya, bujur. Berubah ngaran jadi Ria. Wah, iya. Kada ada. Suatu saat ya. Ya, jadi artis nasional, kita doakan buannya lah. Amin, amin. Ya Allah, amin, amin. Amin. Amin, amin. Mudahan diulahkan acara jua di Poros. Menggeser. Oh, iya. Bisa kada. Bahaya nih. Kada, begaya. Ada apa Pak Ria? Ikam cocok nih kayaknya di segmen anu, program kami Pandir Wara. Ada kah? Ada, ada. Ikam lawan Musa aja bakawan. Berarti yang saikongnya tuh ya bos. Kawa lah bos. Ari bos ai, bagus bos ai diksinya nah. Lana, hati-hati. Ulun main Ulun awal-awal tadi ulun itihi dulu kayak apa gerang cara main di sini, jar ulun. Oh, jar ulun, kayak itu kan. Sini santai. Pokoknya di sini ya kayak ibaratnya ikam nih, kita doakan banar mudahan sukses. Amin, amin. Apalagi hari ini buannya ai salah satu yang ibaratnya entertainer muda lah masih kayak itu nah. Entertain. Yang ini sudah melangkah, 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 sudah merasai jua panggung, ibaratnya panggung nasional lah ya lo. Ya lumayan lah. Nah, tinggal langkahnya aja lagi pulang. Iya, iya. Mungkin ya tahun ini belum rezeki kam. Tahun kena Tahun kena masih ngejar kita, masih handak kena. Iya. Mudah-mudahan aja mun ada hari ya audisi, ya lo. Harapannya mun ada audisi di Banjarmasin nah. Iya. Wahini audisi di kota-kota besar aja. Iya. Kita sorang bemodal berangkat. Iya. Tapi harapannya jua misalnya kaya semalam tuh yang di kota Banjarmasin kan ulun. Iya, ya. Mah, jar ulun, kalo ai ada dari kota sorang nih. Iya. Handaknya. Dari instansi terkait kan. Cuman sorang ngarannya kada tapi terkenal jua, ya Bapak. Yang paham lah, ya kalo. Nah, anu jua ibaratnya nih kita kan menyangka jua kaya kawan kita kan yang dari perwakilan Kalimantan kan sudah ada berdua dah nih. Iya, iya, iya. Di SUCI Kompas TV ini sudah Satu kalau juara satu ada Yono Bakri lah, mun kada salah lah, di SUCI itu ya, 10. Samarinda. Ya lah. Ya. Mbah itu yang perwakilan dari Kalimantan nih yang hanyar Rizky. Rizky Samarinda. Pras Samarinda. Mudah-mudahan. Sebelumnya ada sudah. Ada kayak juga. Ardit Erwanda, Ardit SUCI nah. Erwanda, bujur. Juara dua Kemal Palevi itu. Iya. Balikpapan juga banyak. Iya. Kita Banjarmasin nih, Ada. kalau ada yang SUCI 10 kan Irfan. Iya. Tapi close mic pertama. Iya. Jadi ulun, cita-cita ulun misalnya masuk SUCI paling kada close mic kedua. Ada, ada. Mudahan jauh, mudahan jauh. Aduh. Sedikit aja tingkatannya. Yang penting close mic kan, kedua. Yang penting melebihi. Ya. Kada, mudahan. Ya. Tapi target ulun kalau seandainya memang kita masuk nih kompetisi nasional, pikiran kita tuh jangan anu nanggung lagi. Kalau bisa juara. Ya, ya. Juara ya, ya kalo, bujur. Kayaknya kayak itu aja dah. Ibaratnya selain membawa nama baik sorangan, nama baik keluarga, membawa nama baik daerah jua, ya kalo. Ya, bujur. Nah, mudah-mudahan nama baik daerah dibawa nih, daerahnya jua paham. Nah, ya, rasuk. Nah, tuh. Itu nang manis kasai. Anjay. Ri, sempat janjai loh, Pak. Anjay. Beb, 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 tolong beb. Di beb maksudnya. Aduh. Nah, Ri. Oke. Sambil makan, Ri, kada apa-apa, Ri. Ibaratnya ikam malam hari ini di warung Amang nih apa ada? Hari ini jua buannya pernah empat kompetisi lah yo, empat lomba stand up. Nah, tapi imbai lawan kawan Amang jua nih namanya Iki Morris. Nah, kebetulan Amang Iki Morris itu karena disuruh sekolahannya. Ya lah, amun Ari ini karena mewakili mahasiswa lah. Mahasiswa. Kategori mahasiswa Ari. Belum lulus tuh. Belum lulus, digabung malam tuh. Juara berapa kamu? Yang kita lomba tuh kah? Anu, yang itu kawan Amang. Ini Amang Utuh ini. Hah? Juara berapa tuh yu? Melawan guru-guru kocak tuh loh. Ya, ikam dua. Eh, tiga. Kada ingat tuh ulun. Dua, tiga ikam. Kebanyakan lomba dong ulun. Dua Irfan. Oh iya, Irfan. Satu yang ibu tuh. Rasanya harapan satu kah tiga kali, bentar itu. Alhamdulillah. Tapi kan kada apa-apa, itu kita beramian, tawaan, silaturahmi buannya. Jadi lomba tuh kan kada lalu kami bersitegang. Iya, ada, ada. Iba kurihing-kurihing aja melihat kekawanan. Ada nang sampai hilap lah, ya Allah. Ri, nih ibarat kata kan kita handak memasuki dunia stand up nih. Nang kaya Amang nih, nih. Amang itu halo nih. Ya. Iya. Kalau tapi penghafalan jua kadang. Iya. Kayapa bisa nang kaya buanmu nih bisa menghafal nang panjang-panjang kaya itu materi itu? Gasan pian kah? Nah, yang kaya umuran Amang nih, milenial, milenial kaya ini nih. Saran ulun pian fokus podcast aja, Bang. Kada apa Iya, gaya, Bang. Iya, iya, ada tips triknya lah. Segala umur tuh masuk aja, bahkan nang hanyar gabung-gabung nih kami awal nih ada Wadah Waduh. Wadah Waduh. Wadah Waduh ini gasan orang-orang yang hendak belajar stand up comedy. Nah, jadi dilajari, belajar sama-sama. Oh, belajar sama-sama, sharing lah. Sharing, follow aja Instagram standupindo_bjm atau standupindo_bjb. Itu ada perkumpulan belajarnya lah. Ya. Atau mun handak langsung datang ke open mic kita. Ke open mic setiap malam Sabtu, malam Minggu tadi. Iya, iya, iya. Langsung aja belajar latihan. Itu anu, Umur berapa kah? Masuk aja kami ini. Anu, tempatnya, Bang, ada ditentukan kah? Sekarang itu untuk Banjarmasin semalam tuh rutin di Kafe Minimal atau di Flagship ini. Oke. Di Banjarbaru ini bulan Ramadan vakum dulu jar, fokus beramal. Oh. Oh, beramal. Fokus beramal. Beribadah. Beribadah Banjarbaru. Bujur, bujur. Berarti ibaratnya tuh ada kakawanan nang handak belajar nih, baik itu gen boomer kah, iya, gen alpha kah, ya kalo? Bujur. Gen milenial nih kaya Amang nih. Nang Wadah Waduh nih, Gen Z, Wadah Waduh nang ada nih. Ada anu, abah-abah anak tiga, mak, yang sorang melajari. Ih, ikam melajari. Ih, mah, jar ulun, kayapa ini? Maka jokes-nya kaya pian. Aduh, ya Allah. Kurang anu leh, ibaratnya tuh kurang generasinya. Anu, referensi kan. Ya, tapi mbah itu anu lah, sidin lah antusias lah. Antusias belajar, tapi semangat. Tiap ada di Banjarmasin diadakan, datang. Datang sidin. Banjarbaru diadakan, datang. Oh. Datang terus, jar ulun. Oh. Berarti ini ibarat bulak juga sorang melajari. Berarti ini semua umur lah. Semua umur boleh. Selagi kita ada keinginan, ada apa-apa di dunia stand up. Ya. Selagi mencintai stand up comedy-nya, Ya. Seni kita nih. Ada anu lah, apa nih, tips tersendiri lah biasanya ikam mendapatkan diksi-diksi nih? Oh, kalau ulun kah? Kalau ulun awalnya itu perbanyak nonton dulu. Nonton stand up. Nonton stand up kan, siapa dulu komik yang kita sukai? Kalau ulun pribadi, Oh, iya, anu, iya. nasional ulun Indra Jegel. Ada role model-nya. Role model. Kenapa inya? Ulun ketuju melihat inya main sketsa. Inya misalnya stand up tuh setnya itu tuh menjelaskan sampai kita tuh paham kayak apa situasi di dalam setnya. Ya, bujur. Kita kawa membayangkan sebagai penonton. Jadi ulun role model ulun itu dari Oh, berarti dulu membaca lah. Imbah tuh kena nonton itu, mbah tuh belajar cara, kita harus paham dulu dari anunya, basic dulu, set up, punchline tuh ya. Apa segala macam, tulis. Ya. Coba di open mic, kena datang seanu dapat sorang gaya kita kayak apa. Oh, jadi menumbuhkan karakter sorang nih bisa melihat role model dulu. Boleh. Habis itu bisa menulis pulang. Nulis pulang. Dengan cara kita, cara nyampai kita. Kalau ulun main tuh main poin, misalnya ulun hendak membadani, menghafalkan Iya, iya, iya. Istilahnya satu jalan, misalnya salam, dua perkenalan, tiga apa yang hendak ulun sampaikan, apa yang hendak ulun anu, ulun bahas. Hanyar-hanyar nih ulun membahas yang masalah Ramadan nih pang, ulun buka puasa di masjid. So tulis. Oh, berarti materi lah soalnya lah. Materi kejadian-kejadian yang pernah dialami. Ya, itu Berarti ibaratnya mengulik kah jar orang tu ya, kalau manunya. Prosesnya kan kada setumat. Iya. Kalau berapa, munnya ibarat bahasanya berapa bulan, oh aku kada lucu, ampun. Itu orang menyerah itu. Patah semangat tuh kada, kada kawa, mau ya Allah. Ikam aja mulai sakulah, Ri. Mulai sakulah. Ibaratnya mentes lawan anunya tuh. Alhamdulillah yang semalam mulai sekolah tuh 2018, 19 sampai 2024 semalam. Ya ibarat belum kawa dibanggakan banar, Bang, tapi ada ngaran kita kan sampai ke sana. Bujur. Sudah kayak, oh ini hasil beberapa tahun ulun. Hasil beberapa tahun hanyar seitu tuh nah. Ya. Jalan-jalan. Kada apa-apa. Berarti panjang lagi kan proses kita. Iya. Ada ibaratnya tahapan-tahapannya nih, tangganya nih menuju ke puncak kita. Iya, ada. Kada instan misalnya. Bujur, ami aja ngitu. Iya. Mun instan. Iya, sampai ke mereknya pulang. Nyantai, Ri. Sensor. Kan ibaratnya tuh hari ini bahas stand up, Iya. Jadi komik. Kegiatan selain jadi komik apa tadi? Komik di bulan Ramadan cari takjil. Habis itu kita alhamdulillah wahini begawi. Begawi. Iya, iya, alhamdulillah. Begawi, alhamdulillah. Imbah lulus. Iya, begawi. Kuliah lah, kuliah, lulus kuliah lah. Sempat kuliah. Zaman kuliah tuh kuliah sambil stand up. Mandiri lah, mencari penghasilan jua ada. Alhamdulillah. Anu, kuitan. Kenapa itu? Abah mama lengkap aja lah. Alhamdulillah lengkap. Alhamdulillah. Mendukung sidin banar. Ketuju banar nonton YouTube ulun, misalnya ulun bepodcast. Ini pasti ditonton sidin. Mantap ikam nih, Ri ai. Kirim salam mama Ari lawan abah Ari. Di Tamban kah buhan sidin? Di Tamban. Isuk, isuk bulik kita. Masya Allah. Masya Allah. Kena kita nobar. Pulkam kah? Tapi isuk belum Belum, belum tayang. Belum tayang lah. Ini belum lagi yang sensor-sensornya, Ri. Aduh, aduh. Minggu ketiga insya Allah. Alhamdulillah masih ada abah mama. Alhamdulillah lah. Ikam anak ke berapa? Ulun anak kedua. Dari seikung tuh, ikam. Dari dua bersaudara. Oh, anak kedua dari dua bersaudara. Halusnya berarti lah. Ulun pahalusnya, paadingnya. Anu, ikam lucu nih, ibaratnya ketuju berkomedi ini keturut abah kah, mama kah, atau kakak kah? Nah, itu suah jua kayak taucap pas tekumpul keluarga lo. Ikam ini ketuju. Mumpati siapa? Ya. Mumpati siapa? Abah ulun, aku. Oh, abah berarti nih. Habis tuh abah ulun memang pede orangnya, ketuju jua belucu yang begegayaan, memang pepatuhan lah lawan orang. Jadi ada jiwanya itu mungkin di abah, cuman sekalinya jar abah kah ada kai ulun yang bisa apa gitu? Mahalabiu. Lain, lain mahalabiu, cuman kayak sejenis seni jua tapi di atas panggung kaya itu nah, memang. Bapandung, ba Apakah anu bahasa seni bahari itu apakah? Anu, madihin. Ya, pokoknya sejenis yang kayak itulah ada, nah, kayak itu turunnya. Ya. Nah, abah ini ketuju banar menyanyi dangdut sampai wahini. Oh, seniman berarti, ada satu turut seniman nih kan. Mungkin lah pedenya, pedenya sama. Lagu apa abah rancak dulu kan? Oh, biasa, anu, apa? Rhoma Aji. Apa sekian Mansyur S. lama. Oh, Ridho Rhoma itu. Apa itu lagu apa? Garam madu abah, Ada apa lagi? Abahnya tangki kalau abahnya. Kandas, kandas. Kandas. Nah, kandas. Iya. Bang Haji itu. Iya. Oh, berarti ibaratnya jiwa seni ini keturunan jua lah. Kayaknya pede di atas panggung tuh Pede di atas abah. Ibarat ada orang kawinan ya lo. Iya, Abah bacaran menyumbang, bacaran sidin. Apa segala macam, makan tuh bedudi, yang penting nyanyi. Masya Allah. Sidin tuh misalnya ada panggung nih lo, duduknya di mejanya tuh harus di muka panggung. Oh, VIP. Iya, jadi ibaratnya orang tuntung, sidin langsung naik lima lagu. Pede banar. Iya. Berarti ibaratnya nih buahnya, dalam peribahasa buah jatuh tidak jauh dari kampungnya. Tamban. Iya. Ri, berarti ada faktor dari keluarga jua lah. Kayaknya ada, sangat faktor. Mendukung lah. Iya, nggih. Ada kenangan lah bahari itu waktu halus di bulan puasa kayak ini kita nih? Adalah ikam nang ingat di bulan puasa? Di bulan puasa pas halus lah. Iya. Alhamdulillah ulun tuju ke masjid mana. So. Tuju ulun ke masjid begayaan. Begaya. Yo. Ketemu kami misalnya ke masjid nih, berkumpul lawan kekawanan pas kekanakan tuh bejanjian. Kita ke Berkumpulan. masjidan, kita ke masjidan. Tarawih. Zaman-zaman anu yang minta tanda tangan imam. Angket. Iya. Wih, sawat ikam nih, weh. Sawat, tapi dikumpul kada. Ya. Tapi digawi. Allahu Akbar. Wah. Rami apa segala macam. Tuh ustaz tuh rasa artis tuh kadang rancak. Bedontong tuh. Yang ibaratnya kada suah mendangar khutbah ya mendangar tuh. Mau mencatat. Catat apa nang disampaiakan lah. Bulan puasa paling itu ya lo. Rajin kemana andak tiap hari, dasar tiap hari kayaknya. Tadarusan jua. Iya, iya. Iya, tadarusan. Banjar apa juga? Dari juhur sampai ke asar di masjid tuh, Bang. Juhur sampai ke asar. Bersambung hari. Jadi Itikaf lah ikam, kada lah? Itikaf, begayaan. Oh, begayaan salahnya. Begayaan, ketuju lawan kekawanan. Untung bakal ada los buk main bola bukaan. Oh, tahan lah. Tahan, weh. Dasar lain kalau anak-anak nang di sana-sana. Easy aja bagi kami. Wih, easy. Belumba rancak lah di sungai itu. Alhamdulillah lawan minum-minumnya. Bisa ya, pokoknya nih, urang Tamban rugi kada bisa. Sesedikit lah ya lah. Tecabur rancak. Tajam rancak. Berarti, Ri, banyak kenangan nang ibaratnya ikam lekat di bulan puasa kayak ini lah. Di bulan puasa alhamdulillah. Anu, Bang, beladuman kada tuju jua lah? Beladuman nih ada sedikit trauma aja. Pokoknya kan tahu latupan gincu lah. Ah, latupan gincu nih. Yang meledak dar aja, yang murah aja. Yang besumbu kah? Ya yang besumbu yang, oh, ya, kawa di anu Cap kodok, cap kodok. Ya. Nah, ulun tuh kada tapi bisa belatupan nih. Ya habis itu ya jar abah mama nukar kah latupan. Ulun kan ketuju minta ke kawanan. Nah, yang meledak sekali nih, kededa, ada yang meledak dua kali. Nang apa tuh? Yang dar dar aja. Oh, itu. Ada lo tuh. Ada yang meledak dua kali. Double kill kaytu lah. Iya. Zaman dulu tuh. Jadi, Pak, itu tuh pertama kali ulun main latupan. Ulun timbai lo, set. Meledak sekali, mantul. Mantulnya ke selawar. Ke selawar ikam. Iya, belubang. Pas ke wadah Alek lah. Iya. Di wadah Alek tuh. Iya. Oh, wah. Mbahnya latupannya langsung aja dibariakan ke urang. Jara. Jara. Sariki. Oh, itu. Berarti ada traumanya lah. Iya, belatupan. Amun lawan kakak, Bang, rancak jua begayaan bulan puasa? Lawan kakak. Kan biasanya ada nang kita tuh di rumah ya lah. Begayaan, begayaan aja, cuma jarang. Misalnya tetamu ya behapakan kaytu lah, behibutan. Kakak ulun pesantren, jadi jarang tetamu. Oh, jarang tetamu. Berarti introvert lah sidin. Pesantren, kuliah, iih. Jarang, misalnya tetamu tapi begayaan aja, begayaan bahapakan aja, sampai ini. Oh, berarti ibaratnya hari ini untuk masalah keagamaan jua kuat jua keluarganya buhannya. Nah, ke sana nggak kalah, kada nang hari, Bang, maksudnya. Ri, nih ibarat ikam nih kan Gen Z nih. Apa itu? Generasi Gen Z. Iya, lain tuh Gen Z tak ese. Gen Z nih, inya nih. Ya hitungannya lah. Iya. Oke, boleh. Nang ibarat kata nih kekawanan nih, kan banyak angkatan ikam. Ya. Gen Z nih yang belum tahu lagi bakatnya ke mana, bakatnya ke mana. Oke. Adalah harapan ikam sorang nih sebagai Ari, sorang komika banua nih yang hendak, ayo kita sama-sama nah, mun ikam ada bakat umpati aku. Nah, adalah harapan kaytu? Kadada, munnya dari ulun kadada patokan tuh kita harus di sini, kita harus di sini. Apa yang kita inginkan, apa yang pengen kita coba lakukan kaytu nah. Kadang orang kada mau lo, kada mau ini, wah aku kada bisa, aku kada bisa. Inya karena belum mencoba. Nah. Coba aja dulu apa segala macam dan memang kita dasar kita suka, tes harus apa segala macam. Entah itu di stand up lo kayak ulun, atau di seni kah, atau di penulisan kah, sastra atau apa. Coba aja dulu seberataan. Jangan kayak kan karena ini cuman anu kada mau keluar dari zona nyaman. Kada mau mencoba. Mager kah aja urang ya, ya Allah. Saran ulun coba aja pang, kayak itu. Nah, misalnya gagal ya ampih. Disuruhnya mental health tuh. Kada, misalnya gagal coba terus sampai kita anu bisa tuh nah sampai di titik apa yang gerang tujuan kita gitu nah. Oh, berarti ibarat kata juga hari itu anu kita nih harus sama-sama tuh nah membangun diri lah. Jangan pernah merasa putus asa lah, ya Allah. Ri, amun ikam sorangan pang ke depannya melihat diri ikam nih. Diri ulun lah. Handak melangkah ke seorang profesional komika kah kenanya? Atau pengusaha kah? Atau abdi negara kah? Atau sebagai orang yang tertukar pertama keoplosan? Ya, oke, lanjut. Ya. Tapi yang pertama kali. Ada orang. Kalau ada. Kita tuh sensor ya. Kalau ulun, realistis pang sebujurnya pang. Ya. Pertama kalau jadi komik, komik nih se-Indonesia banyak pang, ribuan. Ribuan lah. Ribuan, ngalih banar. Kalaupun kita kawa jadi komik pun di lokal pun kalau kita bisa membangunnya tuh kan butuh waktu yang panjang gitu lah. Jadi ulun lebih kalau sebenarnya masih ngejar handak jadi komik ya, ibaratnya kalau ada audisi ikut. Panggung SUCI pulang. Tapi kada ada jaminan ketika kita lolos audisi, kompetisi bahkan juara, kita tuh kawa di entertain. Kalau kita kada kawa bersaing di industrinya tuh tadi, kada ada jaminan bertahannya tuh lah. Kayak apa ya lah. Cuman sebatas kayak, oh ini pernah SUCI, pernah alumni ini. Kan paling tertinggi saat ini kalau stand comedy ya SUCI Kompas TV. Di mana lagi yang TV-TV lain kan kada ada lagi. Nah, untuk capai kayak itu, untuk orang yang kayak ulun mungkin masih butuh waktu yang sangat panjang gitu nah. Dan saat ini mungkin realistisnya ya begawi yang kawa ulun gawi aja. Imbah tuh kalaunya ada tadi, ya coba aja terus. Lawan handak show tadi. Handak show masih di dunia stand up-nya nih. Stand up nih. Open mic terus, misalnya ada job di Banjarmasin, Banjarbaru, ya misalnya kada anu kada mepet waktu lawan harga sama anu sesuai jam aja urang tuh anu aja, sikat aja, gitu. Nah, kada ada salahnya ya lo, paling izin di gawian. Tapi ibaratnya urang pasti paham lah kan. Paham. Ari kan sosok ibaratnya inya nih entertain lah ya lo. Mana ada ulun, ini gin yang nonton paling amun ada yang pinandu ulun, ulun Ada, tenang ha. Iya. Kena kami gerakan buhan Tamban. Mun kada abah mama ulun. Tapi ibarat kekanakan kan yang kayak bisi penghargaan kayak Ari ini kan luar biasa buatnya. Bisa tembus 50 besar di se-Indonesia lah. Online aja. Nah, online kan. Iya. Tapi kan ibaratnya ada ngaran kita ya. Iya, kawa memasuki area-area yang bersaing lawan bubuhan Jakarta. Iya, 38 provinsi kau ini. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, berapa? Anu, urang Thailand sih. Iya, ada 56 jar provinsi. Kasihan juga. Iya. Gajinya sedikit kah? Itu lah. Anu, tergantar urangnya. Iya. Gugur di ayunan semalam. Wah, cocok kayak lempeng. Ri, anu, Ari kan tadi banyak banget pesan lawan anu nih, harapan inya ke depannya. Panggung yang akan ikam impi-impikan atau yang pernah ikam impi-impikan dulu tuh waktu mulai stand up. Pernah lah nang sudah tercapai kah yang ibaratnya. Sudah tercapai kan ini SUCI kan sudah. Belum, belum. Kita hanya sebut belum kita Oh, audisi, audisi. Belum sampai ke Jakartanya tuh. Oh, belum. Itulah. Itu kayaknya belum ada. Belum ada yang ulun ibarat ulun berapa tahun, target, target. Ya itu tadi panggung paling besar menurut ulun itu. Yang itulah. Balai Sarbini itu kan, Usmar Ismail. Itulah handak ulun, iya, handak jua gitu nah kayak urang. Ada jua, tapi nya ikam sudah manggung atau stand up atau open mic semalam di hadapan juri SUCI kan? Iya, Cing Abdel, alhamdulillah kesempatan, Kesempatan semalam lah. Itu acara apa kamu tuh? Aku melihat di IG kah rasanya semalam tuh. Yang pian jadi Ultraman. Ah, itu Iki Mores. Oh, Ki Mores lah. Iya, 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 iya. Banar anu bajunya. Iya. Itu tuh semalam Paski, boleh ya kalau disebut? Kenapa, Pak? Paski mengadakan lomba Nah. apa ya? Lomba komedi yang di mana komedinya tuh bebas. Bebas. Cabangnya entah handak kita sulap komedi, sketsa. Gabungan. Stand up, gabungan. Umpat ulun, alhamdulillah juara dua. Juara dua dan yang juara itu stand up lagi di hadapan apa, Paski Pusat lah. Ketua dan bendahara Paski lawan Pusat. sekretaris semalam. Anu, Cing Abdel, Jarwo Kwat lawan Rudi Sipit. Ya. Nah, alhamdulillah dapat kesempatan itu. Kada tetamu Cing Abdel nih di kompetisi SUCI, alhamdulillah kawa stand up tetap di hadapan sidin, nah, di situ. Dan sidin tertawa aku lihat pinanya semalam tuh. Alhamdulillah ulun salami kan. Di-follback sidin. Follback sidin. Alhamdulillah di-follback Cing Abdel. Ini ya, follback artis lawan senioran, ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lumayan jua. Berarti Ari ini kan memiliki harapan dan jua cita-cita kena buatnya. Ya. Ri, ada anu lah, kadang jua di stand up nih, yang menurut ikam ada hal yang perlu dijauhi. Misalkan kena jadi komik atau gelar komika lah. Ya. Kalau ada hal yang perlu dijauhi lah biasanya. Kadang Nah, jauhi ini dalam artian apa? Yang ibaratnya kayak star syndrome kah. Oh. Iya, bujur itu, kita harus tetap rendah diri, Rendah diri selucu lah. Apa pun kita. Mungkin kita hari ini lucu, isuk bisa jadi kada. Hari ini boom kita lah. Ya hari ini kita kada lucu, bisa isuk kada lucu pulang. Berarti itu salah satu kunci jua handak sukses. Jangan terlalu merasa anu, tetap rendah diri aja. Terus, terus belajar, jangan cepat puas. Ibaratnya kalau bisa kita hari ini lucu banar, isuknya lucu banar lagi. Kayak itu nah, mempertahankan kelucuan tuh ngalih pang. Oh. Di komik nih. Iya. Lawan jua jangan underestimate lah tadi. Jangan underestimate lah. Iya lah. Tetap anu, yang penting belajar terus, belajar terus. Belajar. Ya tadi apa namanya, amun belajar-belajar lawan bubuhan nang kakawanan, sharing tuh lah. Ya. Nah, Wadah Waduh. Wadah Waduh namanya. Waduh. Nah, buannya. Jadi yang handak umpat ni, bujur, bisa follow Instagramnya Stand Up Indo BJM underscore BJM, underscore BJM. Stand Up Indo underscore BJB. Nah, di situ ada nama programnya lah berarti, Wadah lah. Waduh, dan bisa hendak ke open mic bisa datang. Ada info-info show-show bisa di situ jua kena. Habis itu macam-macam lah di situ. Pokoknya infonya pasti update kalau pina, kalau ada kegiatan. Ri, terakhir pertanyaan aku. Oke. Ini bubuhan stand up nih kan kadang tadi sudah kita tahu. Ya. Inya hendak show nih Ari, insya Allah ya lah, Ri. Insya Allah 2026 lah, 2026, rencana. Regional Kalimantan Selatan lah. Ya. Ri, amun ikam diberikan kesempatan. Oke. Menjadi seorang openers Oke. untuk komika nasional. Ya. Ikam hendak jadi opener siapa? Ini kawa dipotongin buannya lah di TikTok lah. Seorang Ari nah bercita-cita jadi seorang opener lah dulu. Karena ulun, idola ulun dari dulu yang awal ulun tonton Indra Jegel, sudah pasti. Siapa? Primau. Indra Jegel, Indra Jegel. Indra Jegel. Oh, Indra Jegel lah. Oh, ngefans banar lawan Indra Jegel. Agak Laen. Agak Laen. Karena memang ada karakternya. Iya. Ada di wadah ikam. Tapi ulun juga kada tahu apabila sidin ke Banjarmasin nah. Oh, mudah-mudahan ada kena Agak Laen syutingnya di Banjar. Amin. Agak Laen 2. Agak Laen 2. Nah, berarti mudah-mudahan Bang Indra Jegel lah. Nih. Amin. Salah satu harapan putra Kalimantan, Bang Indra. Kan Sumatera Kalimantan behigaan aja. Iya, iya. Kau aja. Tahu am lah mun ada rezeki ya lo. Kita kan ada yang tahu ya lo. Kita kada yang tahu ya lo. Modal tiket pesawat kada usah, tiket kapal hakun ya. Hakun, hakun. Barang ai situ ulun berlabuh di pulau apa kah 24 jam gitu. Asalkan jadi opener. Nih harapan, Bang, jua gasan nang bapak-bapak, ibu-ibu kita yang terhormat di sana. Seorang komika nah, adakah harapannya gasan terhormat buat sini? Anu ka wilayah Banjarmasin. Gasan yang seluas Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Ya. Bapak, Ibu, harapan, terhormat sana. Ulun mudahan khususnya komika di Banjarmasin, di Banjarbaru, di-support. Nah, misalnya ada acara undang aja kami. Iya. Job, gitu nah. Mbah tuh misalnya ada yang anggapannya mewakili Banjarmasin kah atau apa, lebih dilihat lah, jangan Indonesian Idol aja. Iya kalo. Ini nah jua gitu nah. Didukung dan diwadahi. Ya. Nah. Gitu. Salaman dulu. Nah, itu nang banyak harapan dari bubuhan anak kita, bubuhan anak-anak benua. Ya. Nang ibaratnya buannya hendak maju sampai ke kancah. Ada lagi. Silakan. Anu, kita jarang dah ada lomba stand up nih. Nah. Paling kada adakan lomba barang dulu. Di Banjarmasin jarang banar ada lagi. Lomba, kami berharap perbanyak lomba. Sebelum Covid semalam tuh banyak banar lomba. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat di sana ya kalo mendengarkan nih. Amin. Ini salah satu curhatan dari salah satu komika Banua. Amin. Yang mudah-mudahan ada lomba-lomba. Supaya Amun hari ini wah, jar Ari, jar jangan jua jadi peserta terus. Ya. Jadi jurinya. Aduh. Nyaman. Amin, amin. Pernah jadi juri berarti? Di juri di kuliahan aja kan. Oh. Kalau yang juri yang anu ada. Oh, yang lebih ya, terkenal, ada yang lebih, ya kalo. Senior. Iya. Tapi mudah-mudahan Ari bisa benaik-benaik lagi ya kalo. Amin. Amin, amin. Dan salah satunya tadi sampai ke panggung di SUCI Kompas TV. Amin, ya Allah. Dan juga panggung besar lainnya. Amin, amin. Tempatnya di nasional. Mudah-mudahan Ari lah sukses. Amin. Kawan-kawan Stand Up Indo BJB, BJM jua. Ya. South Borneo seberataan mudah-mudahan sukses bubuhan Amin, para, amin. komikanya ya. Dan mudah-mudahan seberataan kita yang menjadi entertain jua di Banua nih selalu didukung gitu nah, ya lo. Ya. Mau ada acara-acara tadi, jar ikam tadi, diundang lah. Diundang ada. Harga tuh nyaman aja. Iya, iya. Ya. Normal aja. Paling kada anu lah. Kawa tukar NMAX. Banyak banar urang, tasambat merek nah, begayaan lah. Apa-apa, Ri, tapi yang penting kita semuanya di bulan suci Ramadan ini semuanya full bahagia. Tepuk tangan dulu gasan Ari. Para ini komika kita, kebanggaan kita jua, mudah-mudahan sukses dan, amin, juga gasan kekawanan seberataan. Jangan kada ingat jua follow Instagram kita. Bujur. Entah yaitu Poros Kalimantan, Facebook, kemudian juga TikTok ya. Dan jangan kada ingat, amun handak baca-baca berita yang menarik nih. Ya. Nah, itu ada www.poroskalimantan.com. Website kita, berita yang hangat, up to date, pokoknya rame dan juga menghibur. Dan tambahnya lagi, jangan ingat nonton terus podcast Warung Poros hanya di channel YouTube Poros Kalimantan. Hei. Kita ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa buat kawan-kawan yang menjalankan. Di keempat kada bersahur hari ini. Bersahur kita. Kita menggaraki bubuhannya dulu. Ayo kita bersahur jam 12 siang. Sahur, sahur. Sahur, sahur.